ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱞᱟᱥ ᱵᱚᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱳᱭᱮᱫᱟᱨᱤᱝ, ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱜᱮᱨ ᱫᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚᱦᱟᱣᱟ, ᱡᱚᱞᱚᱵᱟᱭᱩ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱦᱟᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱦᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱦᱟᱣᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱦᱟᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱟᱫᱟᱱ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱥᱱᱚᱛᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨᱫᱨᱚᱛᱟ, ᱵᱟᱭᱩ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱚ, ᱵᱤᱥᱴᱤᱯᱟᱛ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱩᱥᱟᱨᱯᱟᱛ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱦᱟᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱟᱫᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱚᱝᱥᱯᱚᱨᱥᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱷᱩᱯᱤᱥᱴᱷᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱝᱥᱚ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱵᱷᱩᱯᱤᱥᱴᱷᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱩᱛᱚᱠ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱲᱚ ᱵᱚᱲᱚ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱱᱚᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱠᱚ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱟᱥᱚᱞ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱜᱮ ᱧᱩᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱪᱷᱩᱲᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱩᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱵᱟ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱤ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱢᱩᱞ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱪᱷᱤᱱᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱧᱩᱨᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱚᱯᱚᱥᱟᱨᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱞᱚᱛᱚ ᱯᱮᱭᱟ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱩᱥᱱᱚᱛᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱛᱟᱯᱢᱟᱛᱨᱟ, ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ, ᱵᱤᱥᱴᱤᱯᱟᱛ, ᱛᱩᱥᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱭ, ᱵᱟᱭᱩ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱵᱟ ᱡᱤᱵᱽᱡᱚᱱᱛᱩ ᱵᱟ ᱩᱫᱽᱵᱷᱤᱫ, ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱟᱨᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱥᱚᱠᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱠᱚ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱵᱟ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱨᱮ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱲᱚ ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱚᱲᱚ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱤᱭᱮ ᱢᱩᱞ ᱥᱤᱞᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟᱱ ᱫᱟᱭ, ᱫᱤᱭᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱳᱱᱳ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱨᱛᱚᱱ ᱵᱟᱝ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱵᱟ ᱢᱮᱠᱟᱱᱤᱠᱮᱞ ᱳᱭᱮᱫᱟᱨᱤᱝ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱷᱩᱯᱤᱥᱴᱷᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱥᱱᱚ ᱢᱚᱨᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱨᱮ, ᱱᱟᱛᱤᱥᱤᱛᱳᱥᱱᱚ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱥᱤ ᱩᱪᱪᱚᱛᱟ ᱡᱩᱠᱛᱚ ᱩᱸᱪᱩ ᱯᱟᱨᱵᱚᱛᱛᱚ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱟᱨ ᱢᱮᱨᱩ ᱯᱨᱚᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤ ᱯᱤᱥᱴᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱤᱨᱚᱠᱠᱷᱚ ᱨᱮᱠᱷᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱨᱠᱚᱴ ᱠᱨᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱠᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱢᱚᱠᱚᱨ ᱠᱨᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱠᱷᱟ, ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱥᱩᱢᱮᱨᱩ ᱵᱤᱛᱛᱚ, ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱠᱩᱢᱮᱨᱩ ᱵᱤᱛᱛᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱮᱨᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱢᱮᱨᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱜᱳᱞᱟᱨᱫᱷᱚ ᱨᱮ, ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱫᱚᱠᱷᱤᱱ ᱜᱳᱞᱟᱨᱫᱷᱚ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱱᱟᱛᱤᱥᱤᱛᱳᱥᱱᱚ ᱚᱧᱪᱚᱞ, ᱱᱟᱛᱤᱥᱤᱛᱳᱥᱱᱚ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱝᱥᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱝᱥᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱥᱱᱚ ᱢᱚᱱᱰᱚᱞ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱢᱟᱱᱴᱟ ᱵᱮᱥᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱠᱚᱴ ᱠᱨᱟᱱᱛᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱚᱠᱚᱨ ᱠᱨᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱠᱷᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱤ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱵᱮᱥᱤ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟᱨᱴᱟ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱢᱮᱨᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱩᱨᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱩᱨᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱢᱩᱨᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱥᱤ ᱯᱚᱨᱤᱢᱟᱱ ᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱛᱮ ᱵᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱠᱮᱞᱟᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮ ᱯᱷᱟᱴᱚᱞ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱮᱞᱟᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ, ᱠᱮᱞᱟᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱸᱪᱩ ᱯᱟᱨᱵᱚᱛᱛᱚ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱨᱚᱯ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱱᱚᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱢᱚᱯᱚᱨᱤᱢᱟᱱ ᱫᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱨᱚᱯ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱭᱚᱛᱚᱱ ᱵᱮᱥᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟᱴ ᱵᱚᱨᱚᱯ ᱚᱱᱟ ᱫᱮᱣᱟᱞ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱥᱮᱨ ᱫᱮᱣᱟᱞ ᱨᱮ ᱪᱟᱯᱮ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱟᱴᱚᱞ ᱠᱚ ᱟᱨᱚ ᱵᱚᱲᱚ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱱᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱯᱟᱛᱷᱚᱨ, ᱯᱨᱚᱥᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱱᱚᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱜᱮ ᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱵᱤᱥᱟᱨᱚᱱ ᱵᱟ ᱯᱷᱨᱚᱱᱴ ᱥᱮᱴᱮᱞᱤᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱛᱨᱤᱠᱳᱱ ᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱨ ᱯᱨᱚᱥᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱴᱮᱞᱟᱥ ᱵᱟ ᱥᱠᱨᱤ᱾ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱨᱤᱠᱳᱱ ᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱨ ᱯᱨᱚᱥᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱴᱮᱞᱟᱥ ᱵᱟ ᱥᱠᱨᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱛᱨᱤᱠᱳᱱ ᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱨ ᱯᱨᱚᱥᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱤᱥᱛᱤᱨᱱᱚ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱟᱵᱨᱤᱛᱚ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱮᱥᱮᱫ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱥᱯᱮᱰ ᱵᱟ ᱯᱷᱮᱞᱥᱮᱱᱢᱤᱨ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮᱨ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱞᱮᱠᱤᱝ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ আর্দ্র ঋতুতে বৃষ্টির জল শিলার মধ্যে প্রবেশ করে। ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱨᱥᱟ ᱠᱟᱞ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱮᱥ ᱫᱟᱭ, ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱞᱚᱦᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱥᱳᱥᱚᱱ ᱫᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱫᱤᱭᱮ ᱟᱭᱚᱛᱚᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱤᱭᱮ ᱯᱩᱱᱚᱨᱟᱭ ᱟᱵᱟᱨ ᱥᱩᱥᱠᱚ ᱨᱤᱛᱩ, ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱨᱤᱥᱥᱚ ᱠᱟᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱥᱚᱝᱠᱳᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱞᱟ ᱯᱷᱟᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮᱠ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱚᱨᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱦᱚᱴᱟᱛ ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱟᱜᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱫᱨᱩᱛᱚ ᱥᱤᱛᱚᱞ ᱟᱨ ᱥᱚᱝᱠᱩᱪᱤᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱷᱟᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱸᱰᱮ, ᱫᱤᱭᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱞᱮᱠᱤᱝ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱚᱞᱠᱚ ᱢᱳᱪᱚᱱ᱾ ᱥᱚᱞᱠᱚ ᱢᱳᱪᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ শিলা তাপের কুপরিবাহী হওয়ার দরুন দিনের বেলায় মূল শিলাস্তরের উপরিভাগ ভেতরের অংশের তুলনায় অধিক উত্তপ্ত হয়। ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱚᱝᱥᱚ, ᱚᱱᱟ ᱛᱩᱞᱚᱱᱟ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱩᱯᱚᱨᱤᱵᱷᱟᱜᱽ ᱵᱷᱤᱛᱚᱨᱮᱨ ᱚᱝᱥᱮᱨ ᱛᱩᱞᱚᱱᱟᱭ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱚᱝᱥᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱮ ᱧᱟᱢᱟᱭ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱮᱥᱤ ᱧᱚᱜ ᱩᱛᱛᱚᱯᱛᱚᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜᱴᱟ ᱵᱟᱝ ᱩᱛᱛᱚᱯᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱟᱨ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱝᱥᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱛᱟᱲᱟᱛᱟᱲᱤ ᱴᱷᱟᱱᱰᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱲᱟᱛᱟᱲᱤ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱟᱱᱰᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱚᱨᱤ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ, ᱯᱮᱸᱭᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱳᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱮᱭ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱳᱥᱟ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱰᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱤᱭᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱚᱞᱠᱚ ᱢᱳᱪᱚᱱ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱵᱚᱱ ᱡᱮ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱷᱟᱞ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱪᱷᱟᱰᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱷᱳᱥᱟ ᱪᱷᱟᱰᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱮᱸᱭᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱳᱥᱟ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱪᱷᱟᱰᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱴᱟᱭᱤᱯ᱾ ᱫᱤᱭᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱞᱠᱚ ᱢᱳᱪᱚᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱥᱤ? ᱢᱚᱨᱩ ᱟᱨ ᱥᱩᱥᱠᱚ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱨᱮ ᱠᱮᱞᱟᱥᱤᱛᱚ ᱜᱨᱟᱱᱟᱭᱤᱴ ᱟᱨ ᱱᱤᱥ ᱥᱤᱞᱟ, ᱜᱨᱟᱱᱟᱭᱤᱴ ᱟᱨ ᱱᱤᱥ ᱥᱤᱞᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨᱴᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨᱴᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜᱴᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱩᱡᱽᱛᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱯᱮ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ ᱢᱮᱢ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱚᱨᱮᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱᱠᱟᱨᱤ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱵᱷᱨᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱵᱷᱨᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱤᱯᱥᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱤᱞᱟ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱᱠᱟᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱵᱷᱨᱚ, ᱡᱤᱯᱥᱟᱢ, ᱠᱣᱟᱨᱴᱡᱽ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱᱠᱟᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱠᱚ, ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱭᱩᱢᱚᱱᱰᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱩᱯᱟᱫᱟᱱ ᱥᱚᱢᱩᱦ, ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱵᱷᱨᱚ, ᱡᱤᱯᱥᱟᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱩᱯᱟᱫᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱚᱠᱥᱤᱡᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱠᱟᱨᱵᱚᱱ ᱰᱟᱭ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ, ᱡᱚᱞᱤᱭᱚ ᱵᱟᱥᱯᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱨᱤᱛᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱠᱚᱴᱷᱤᱱ ᱥᱤᱞᱟ ᱵᱤᱭᱳᱡᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱟᱨ ᱢᱩᱞ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱛᱩᱱ ᱜᱳᱣᱱᱚ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱱᱚᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱩᱞ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱛᱩᱱ ᱥᱤᱞᱟ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ বৃষ্টিবহুল উষ্ণ অঞ্চলে রাসায়নিক আবহবিকারের প্রাধান্য বেশি পরিলক্ষিত হয়। ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ প্রধানত জল ও জলীয় বাষ্পের সাহায্যে হয়ে থাকে। ᱡᱚᱞ ᱟᱨ ᱡᱚᱞᱤᱭᱚ ᱵᱟᱥᱯᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ? উষ্ণ আর্দ্র জলবায়ু রাসায়নিক আবহবিকারের বিশেষ অনুকূল, সেজন্য নিরক্ষীয় জলবায়ু অঞ্চলে আর ক্রান্তীয় মৌসুমী জলবায়ু অঞ্চলে রাসায়নিক আবহবিকার বেশি কার্যকর হয়। ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱠᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱵᱟ ᱚᱠᱥᱤᱰᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱚᱠᱥᱤᱡᱮᱱ ᱡᱩᱠᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱵᱟ ᱚᱠᱥᱤᱰᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱠᱥᱤᱡᱮᱱ ᱡᱩᱠᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱵᱟ ᱚᱠᱥᱤᱰᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮ ᱞᱳᱦᱟ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟᱱ ᱫᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ লোহা যখন প্রকৃতিতে ফেরাস অক্সাইড রূপে থাকে, তখন কঠিন অবস্থায় থাকে এবং সহজে তা ক্ষয়প্রাপ্ত হয় না। ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱴᱷᱤᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱳᱦᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱚᱠᱥᱤᱡᱮᱱ ᱡᱩᱠᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ, ᱵᱟ ᱚᱠᱥᱤᱡᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱝᱥᱯᱚᱨᱥᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱳᱦᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱯᱷᱮᱨᱤᱠ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱵᱟ ᱞᱤᱢᱳᱱᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱱᱚᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱲᱟᱛᱟᱲᱤ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱞᱳᱦᱟ ᱨᱮ ᱢᱚᱨᱪᱮ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱴᱮᱨᱟᱭᱤᱴ ᱢᱨᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱵᱟ ᱚᱠᱥᱤᱰᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟᱨ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱚᱢᱤᱠᱚᱨᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱷᱮᱨᱟᱥ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ, FeO, ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱷᱮᱨᱟᱥ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ, ᱯᱷᱮᱨᱟᱥ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱠᱥᱤᱡᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱷᱮᱨᱤᱠ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱵᱟ ᱞᱤᱢᱳᱱᱟᱭᱤᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱚᱞ ᱡᱳᱡᱚᱱ᱾ ᱥᱤᱞᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱥᱟᱛᱷᱮ ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱩᱠᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱵᱤᱭᱳᱡᱤᱛᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱭᱳᱡᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱞ ᱡᱳᱡᱚᱱ ᱵᱟ ᱦᱟᱭᱰᱨᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? শিলা খনিজ দৃঢ় সংবদ্ধ থাকে না, নমনীয় হয়ে পড়ে। হেমাটাইট কঠিন লৌহ আকরিকের সাথে, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱴᱷᱤᱱ ᱞᱳᱦᱚ ᱟᱠᱚᱨᱤᱠ, ᱦᱮᱢᱟᱴᱟᱭᱤᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱞᱳᱦᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱠᱚᱨᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱢᱟᱴᱟᱭᱤᱴ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱩᱠᱛᱚ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱯᱮᱠᱷᱟᱠᱨᱤᱛᱚ ᱵᱷᱚᱝᱜᱩᱨ ᱳ ᱱᱚᱢᱚᱱᱤᱭᱚ ᱦᱚᱭᱮ ᱞᱤᱢᱳᱱᱟᱭᱤᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱳᱦᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ Fe2O3, ᱞᱳᱦᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱝᱠᱮᱛ ᱦᱮᱢᱟᱴᱟᱭᱤᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱫᱟᱜ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱞᱤᱢᱳᱱᱟᱭᱤᱴ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱛᱩᱱ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱛᱩᱱ ᱨᱩᱯᱮ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱝᱜᱟᱨ ᱡᱳᱡᱚᱱ ᱵᱟ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱥᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ শিলা মধ্যস্থ বিভিন্ন খনিজের সাথে কার্বন ও কার্বন ডাই অক্সাইডের রাসায়নিক সংযোগকে, ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱ ᱵᱟ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱ ᱰᱟᱭ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱝᱜᱟᱨ ᱡᱳᱡᱚᱱ ᱵᱟ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱥᱚᱱ᱾ বৃষ্টির জল বায়ুমণ্ডলের ভেতর দিয়ে ভূপৃষ্ঠে আসার সময় বাতাসে থাকা কার্বন ডাই অক্সাইডের সাথে মিশে মৃদু কার্বনিক অ্যাসিড তৈরি করে। ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱫᱟᱜ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱ ᱰᱟᱭ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱤᱠ ᱮᱥᱤᱰ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱟᱵᱟᱨ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱨᱤᱫᱩ ᱮᱥᱤᱰ, ᱢᱨᱤᱫᱩ ᱮᱥᱤᱰ ᱡᱩᱠᱛᱚ ᱡᱚᱞ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱥᱤᱞᱟ, ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱚᱨᱮ ᱪᱩᱱᱟ ᱯᱟᱛᱷᱚᱨ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟᱭ ᱫᱟᱭ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱵᱟᱭᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱴ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱨᱟᱵᱽᱵᱚ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱫᱟᱜ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱢᱮᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ CaCO3 ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱩᱱᱟ ᱯᱟᱛᱷᱚᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱩᱱᱟ ᱯᱟᱛᱷᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱝᱠᱮᱛ, ᱱᱚᱰᱮ H2CO3, ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱴ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱩᱱᱟ ᱯᱟᱛᱷᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱴ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱤᱠ ᱮᱥᱤᱰ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱵᱟᱭᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱴ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱫᱨᱚᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ শিলা মধ্যস্থ খনিজ জলে সরাসরি দ্রবীভূত হলে তাকে দ্রবণ বা সলিউশন বলা হয়। ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱚᱸᱜᱮ, ᱥᱤᱞᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ, ᱥᱤᱞᱟᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱥᱛᱷᱚ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ, ᱥᱤᱞᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱨᱟᱥᱚᱨᱤ ᱫᱨᱚᱵᱤᱵᱷᱩᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱜᱩᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱨᱚᱵᱚᱱ ᱵᱟ ᱥᱚᱞᱤᱭᱩᱥᱚᱱ᱾ অম্লধর্মী জলে দ্রবণ প্রক্রিয়া বেশি ক্রিয়াশীল হয়। ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱚᱢᱞᱚᱫᱷᱚᱨᱢᱤ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱨᱚᱵᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ দ্রবণ প্রক্রিয়া যত বেশি পরিমাণ জল খনিজে যুক্ত হয় বা প্রবিষ্ট হয়, খনিজ তত তাড়াতাড়ি দ্রবীভূত হয়। ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱚᱭᱱᱫᱷᱚᱵ ᱞᱚᱵᱚᱱ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱤᱯᱥᱟᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱚᱭᱱᱫᱷᱚᱵ ᱞᱚᱵᱚᱱ, ᱡᱤᱯᱥᱟᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱞᱚᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱨᱚᱵᱤᱵᱷᱩᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱯᱚᱥᱟᱨᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱢᱮᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱨ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ᱾ ᱮᱨᱯᱚᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱜᱮ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱵᱟ ᱚᱨᱜᱮᱱᱤᱠ ᱣᱮᱫᱟᱨᱤᱝ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱳ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱳ ᱯᱨᱟᱱᱤᱨᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱵᱷᱟᱵ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱟᱨ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱛᱛᱚᱠᱠᱷᱚ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱠᱚ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ইঁদুর, খরগোশ, প্রেইরি কুকুর, পিঁপড়ে, কেঁচো, উই, মৃদভেদী প্রাণীরা গর্ত খুঁড়ে ভিতরের শিলাচূর্ণ, মাটি ইত্যাদি উপরের পৃষ্ঠে নিয়ে আসে। ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱯᱤᱸᱯᱲᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ, ᱠᱮᱸᱪᱳ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱜᱚᱨᱛᱚ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱜᱳᱰᱳ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱮᱢᱚᱱ, এভাবে উদ্ভিদ ও প্রাণী জগৎ থেকে প্রত্যক্ষ ও পরোক্ষভাবে শিলাখণ্ডকে চূর্ণ বিচূর্ণ করে। এরকম আবহবিকারকে জৈবিক আবহবিকার বা অর্গ্যানিক ওয়েদারিং বলা হয়। ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱤᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱳ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱥᱟᱦᱟᱡᱡᱚ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱥᱟᱦᱟᱡᱡᱚ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ 1 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, উদ্ভিদ ও লতা পাতা প্রভৃতি জলে পচে, ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱠᱚ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱯᱟᱞᱟ, ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱧᱩᱨᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱢᱞᱚ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱨ ᱥᱚᱝᱥᱯᱚᱨᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ শিলা গঠিত খনিজে রাসায়নিক বিক্রিয়া ঘটে, ফলে কালক্রমে খনিজ বিয়োজিত হয়ে শিলা ক্ষয়িত হচ্ছে। এছাড়াও শিলার ফাটল দিয়ে উদ্ভিদের শিকড় শিলার অভ্যন্তরে প্রবেশ করে। ᱚᱱᱮᱠ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱨᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟ ᱫᱟᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱲᱚ ᱵᱚᱲᱚ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱟᱴᱚᱞ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱠᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱮᱥ ᱫᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱠᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱲᱚ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ ᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱷᱟᱴᱚᱞ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱠᱚ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱯᱨᱮᱭᱨᱤ ᱠᱩᱠᱩᱨ, ᱠᱷᱚᱨᱜᱳᱥ, ᱪᱷᱩᱸᱪᱳ, ᱤᱸᱫᱩᱨ, ᱠᱮᱸᱪᱳ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱩᱸᱰᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱵᱷᱩᱯᱨᱤᱥᱴᱷᱚ ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱛ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱜᱚᱨᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱥ ᱫᱟᱠᱚ ᱵᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱩᱛ ᱫᱟᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱱᱤᱨᱢᱟᱱ ᱠᱚᱨᱛᱮ ᱜᱤᱭᱮ ᱢᱨᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱫᱨᱤᱲᱚᱛᱟ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱥᱴᱚᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱚᱭ ᱯᱨᱟᱯᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ তারপর বিভিন্ন ধরনের কীট, জীবাণু এবং ব্যাকটেরিয়া দেহ নিঃসৃত রসের মাধ্যমে শিলায় আবহবিকার হয়। ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱮᱜᱳᱞᱤᱛ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱤᱞᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱯᱷᱟᱴᱚᱞ ᱳ ᱵᱷᱟᱸᱜᱚᱱ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱫᱤ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱫᱟᱨᱟ ᱫᱷᱚᱥᱮᱨ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱥᱤᱞᱟᱠᱷᱚᱱᱰᱚ ᱢᱩᱞ ᱵᱷᱩᱢᱤ ᱛᱷᱮᱠᱮ ᱟᱞᱜᱟ ᱦᱚᱭᱮ ᱡᱟᱣᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱤᱞᱟᱥᱛᱩᱯᱮ ᱠᱷᱚᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱩᱢᱤᱨ ᱩᱪᱪᱚᱛᱟ ᱠᱚᱢᱮ ᱡᱟᱣᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱥᱤᱞᱟᱨ ᱵᱟᱭᱨᱮᱨ ᱳ ᱵᱷᱤᱛᱚᱨᱮᱨ ᱵᱳᱭᱥᱤᱥᱴᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱨᱛᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱨᱯᱚᱨ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱩᱛᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱚᱨᱤ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱞᱟ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱠᱚ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱳᱭᱵᱚ ᱚᱡᱳᱭᱵᱚ ᱵᱚᱥᱛᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱝᱢᱤᱥᱨᱚᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱨᱚᱢ ᱚᱥᱚᱝᱥᱚᱠᱛᱚ ᱟᱵᱚᱨᱚᱱᱮ ᱛᱚᱭᱨᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱯᱟᱞᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱟ ᱢᱟᱴᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱢᱟᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱛᱯᱚᱛᱛᱤ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱵᱷᱩᱛᱚᱛᱛᱚᱵᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱛᱮ ᱥᱩᱨᱡᱚ ᱛᱷᱮᱠᱮ ᱵᱤᱪᱪᱷᱤᱱᱱᱚ ᱦᱚᱣᱟᱨ ᱯᱚᱨ ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤ, ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢᱮ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱜᱮᱥᱤᱭᱚ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ, ᱜᱮᱥᱤᱭᱚ ᱵᱟ ᱵᱟᱭᱚᱵᱤᱭᱚ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱯ ᱵᱤᱠᱤᱨᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ ᱛᱟᱯ ᱵᱤᱠᱤᱨᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱚᱨᱚᱞ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱭᱮ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱠᱨᱚᱢᱟᱜᱚᱛᱚ ᱛᱟᱯ ᱵᱤᱠᱤᱨᱚᱱᱮᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ, ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱛᱚ ᱞᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱮᱥᱤᱭᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱛᱚᱨᱚᱞ ᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱨᱚᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱴᱷᱟᱱᱰᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱚᱠᱛᱚ, ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱯᱤᱸᱰᱚ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱱᱚᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱯᱤᱸᱰᱚ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱞᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱴᱷᱤᱱ ᱥᱤᱞᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ, ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱵᱟ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ, ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱵᱚᱥᱮᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱢᱟᱴᱤ ᱯᱚᱨᱤᱱᱚᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ আসলে চূর্ণ বিচূর্ণ হওয়া শিলার সঙ্গে জৈব পদার্থ মিশ্রিত হয়েই প্রকৃত মাটি সৃষ্টি হয়। ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱡᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤ ᱯᱨᱤᱥᱴᱷᱚ ᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱚᱭᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ, ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱳ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱫᱟᱨᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱠᱷᱚᱭᱤ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱽᱱᱤ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱯᱚᱥᱟᱨᱚᱱ, ᱚᱵᱚᱠᱷᱮᱯᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ, ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱦᱟ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱥᱤᱛᱮᱨ ᱯᱨᱚᱪᱚᱱᱰᱚ ᱥᱚᱭᱛᱛᱚ, ᱜᱨᱤᱥᱥᱮᱨ ᱩᱛᱛᱟᱯ ᱳ ᱫᱤᱱ ᱨᱟᱛᱮᱨ ᱩᱥᱱᱚᱛᱟᱨ ᱯᱟᱨᱛᱷᱚᱠᱠᱮᱨ ᱡᱚᱱᱱᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤ ᱯᱨᱤᱥᱴᱷᱚ ᱨᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱨᱚᱢᱟᱜᱚᱛᱚ ᱥᱚᱝᱠᱳᱪᱚᱱ ᱳ ᱯᱨᱚᱥᱟᱨᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱱᱮᱨ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱥᱞᱤᱥᱴᱚ ᱥᱛᱚᱨᱤᱵᱷᱩᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱟ ᱢᱟᱴᱤ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱚᱭᱤ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱟᱭᱩ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱚ, ᱡᱚᱞᱚᱥᱨᱳᱛ, ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱥᱚᱠᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱵᱷᱟᱵ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚᱦᱚ ᱵᱤᱠᱟᱨᱮᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱷᱩᱛᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱚᱝᱥᱚ ᱠᱨᱚᱢᱚᱥᱚ ᱠᱷᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱠᱷᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱜᱮ ᱠᱷᱚᱭᱤ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱜᱽᱱᱤ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱥᱚᱠᱛᱤ ᱫᱟᱨᱟ ᱵᱷᱩᱛᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱚᱝᱥᱚ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱳ ᱠᱷᱚᱭ ᱯᱨᱟᱯᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱝᱥᱚ ᱟᱞᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱱᱱᱮ ᱛᱟᱨ ᱱᱤᱪᱮᱨ ᱥᱛᱚᱨᱴᱤ ᱩᱱᱢᱩᱠᱛᱚ ᱵᱟ ᱱᱚᱜᱽᱱᱚ ᱦᱚᱭᱮ ᱯᱚᱲᱮ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱝᱥᱚ ᱠᱷᱚᱭ ᱵᱟ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱛᱚᱨᱴᱟ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱛᱚᱨᱴᱟ ᱚᱰᱚᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱽᱱᱤ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱯᱚᱥᱟᱨᱚᱱ, ᱚᱯᱚᱥᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱵᱷᱩᱛᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱚᱝᱥᱚ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱟ ᱠᱷᱚᱭ ᱯᱨᱟᱯᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱵᱟᱦᱚᱠ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ, ᱡᱚᱞᱚᱥᱨᱳᱛ, ᱵᱟᱭᱩ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱚ, ᱦᱚᱭ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱟ ᱢᱤᱫ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱟᱜ ᱛᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱤᱫ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱭᱩ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱚ, ᱦᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱦᱚᱭ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱚᱯᱚᱥᱟᱨᱚᱱ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱵᱚᱠᱷᱮᱯᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱷᱩᱛᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱚᱝᱥᱚ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱷᱚᱭ ᱯᱨᱟᱯᱛᱚ ᱚᱝᱥᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟᱭ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ, ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱚᱧᱪᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱡᱩᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱚᱵᱚᱠᱷᱮᱯᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱳ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱫᱟᱨᱟ ᱯᱨᱚᱛᱛᱚᱠᱠᱷᱚ ᱟᱨ ᱯᱚᱨᱚᱠᱠᱷᱚ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱟᱨᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱵᱚᱲᱚ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱯᱨᱚᱛᱛᱚᱠᱠᱷᱚ ᱯᱚᱨᱚᱠᱠᱷᱚ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱮᱨ ᱨᱩᱯᱟᱱᱛᱚᱨ ᱜᱷᱚᱴᱤᱭᱮ, ᱠᱷᱚᱱᱤᱡ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚᱱᱟ ᱨᱩᱯᱟᱱᱛᱚᱨ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱵᱚ, ᱡᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱯᱟᱞᱟ ᱠᱚ, ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱮᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱵᱷᱟᱵᱮ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ শিলার ফাটলের মধ্যে উদ্ভিদের মূল প্রবেশ করে আয়তনে বাড়ে এবং উদ্ভিদের মূলের বৃদ্ধির ফলে শিলা ভেঙে চূর্ণ বিচূর্ণ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱥᱤᱞᱟᱨ ᱩᱯᱚᱨ ᱥᱚᱭᱵᱟᱞ, ᱪᱷᱚᱛᱨᱟᱠ, ᱚᱱᱮᱠ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱥᱚᱭᱵᱟᱞ ᱠᱚ, ᱪᱷᱚᱛᱨᱟᱠ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱚᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱨᱚᱢ ᱟᱞᱜᱟ ᱦᱚᱭᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱡᱤᱵᱟᱱᱩ, ᱢᱨᱤᱛᱚ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱟᱨ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱫᱮᱦᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱯᱚᱪᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥᱠᱟᱨᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱮᱸᱪᱳ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱩᱭ, ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱤᱸᱯᱲᱮ, ᱤᱸᱫᱩᱨ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱜᱳᱰᱳ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥ ᱜᱮᱭᱟ, ᱳᱭ ᱡᱚᱱᱱᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱩᱲᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱠᱚ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥ ᱮᱫᱟ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ, ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱝ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱫᱟᱠᱚ ᱡᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱭ ᱫᱟᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱴᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱯᱟᱨᱴ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱚᱱᱩᱥᱟᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱚᱱᱩᱥᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱢᱩᱞ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱳᱸᱣᱟᱥ ᱢᱟᱴᱤ, ᱮᱸᱴᱮᱞ ᱢᱟᱴᱤ, ᱵᱮᱞᱮ ᱢᱟᱴᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱳᱸᱣᱟᱥ ᱢᱟᱴᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱤ ᱟᱨ ᱠᱟᱫᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱚᱝᱥᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱢᱟᱱᱴᱟ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱸᱴᱮᱞ ᱢᱟᱴᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱢᱟᱱ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱮᱞᱮ ᱢᱟᱴᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱞᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱜᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱥᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱳᱞᱤᱛᱷ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱜᱳᱞᱤᱛᱷ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ রেগোলিথ হলো মৃত্তিকাময় এক ধরনের শিথিল শিলাচূর্ণ। তাহলে মাটি সৃষ্টির প্রাথমিক অবস্থাকে রেগোলিথ বলা যেতে পারে। ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱟᱛᱷᱚᱢᱤᱠ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱨᱮᱜᱳᱞᱤᱛᱷ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱷᱩᱯᱨᱤᱥᱴᱷᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱠᱚ ᱠᱨᱚᱢᱟᱜᱚᱛᱚ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱥᱩᱠᱷᱚ ᱠᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱱᱚᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱤᱭᱮ ᱵᱷᱩᱛᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱛᱚᱨ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱳᱞᱤᱛᱷ᱾ ᱠᱟᱞᱠᱨᱚᱢᱮ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱱᱮᱨ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱳ ᱡᱳᱭᱵᱚ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱨᱮᱜᱳᱞᱤᱛᱷ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱤᱥᱞᱤᱥᱴᱚ ᱟᱨ ᱥᱛᱚᱨᱤᱵᱷᱩᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱭᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱚᱛᱚ ᱜᱨᱟᱱᱟᱭᱤᱴ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮᱛᱮ ᱠᱨᱟᱱᱛᱤᱭᱚ, ᱩᱯᱚᱠᱨᱟᱱᱛᱤᱭᱚ, ᱩᱥᱱᱚ ᱟᱨᱫᱨᱚ ᱡᱚᱞᱵᱟᱭᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱨᱮ ᱥᱤᱞᱟ ᱪᱩᱨᱱᱚ ᱵᱤᱪᱩᱨᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱚᱨᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱨᱮᱜᱳᱞᱤᱛᱷ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱳᱞᱤᱛᱷ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱨᱚᱝ ᱛᱟᱭ? ᱡᱮ ᱟᱨᱟᱜ ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱵᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱛᱚᱨ ᱵᱟ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ মাটি সাধারণত কয়েকটি স্তরে বিভক্ত। ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱚᱛᱚ ᱠᱚᱭᱮᱠᱴᱤ ᱥᱛᱚᱨᱮ ᱵᱤᱵᱷᱚᱠᱛᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ O ᱦᱚᱨᱟᱭᱡᱚᱱ ᱵᱟ ᱡᱳᱭᱵᱚ ᱥᱛᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ A ᱦᱚᱨᱟᱭᱡᱚᱱ ᱥᱛᱚᱨ, E ᱦᱚᱨᱟᱭᱡᱚᱱ, B ᱦᱚᱨᱟᱭᱡᱚᱱ, ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ C ᱦᱚᱨᱟᱭᱡᱚᱱ ᱵᱟ ᱢᱩᱞ ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ O ᱥᱛᱚᱨ ᱴᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ O ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱝᱥᱚ ᱨᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱝᱥᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱝᱥᱚᱴᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ O ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱛᱚᱨ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱨᱤᱛᱚ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱯᱨᱟᱱᱤ, ᱱᱩᱝᱠᱩ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱨᱤᱛᱚ ᱩᱫᱵᱷᱤᱫ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟ ᱜᱤᱰᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱛᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱚᱪᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱦᱤᱭᱩᱢᱟᱥ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ A ᱥᱛᱚᱨ, ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱛᱚᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱛᱚᱨᱴᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ A ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱫᱚ সাধারণত গাঢ় রঙের এবং এতে জৈব পদার্থ ও খনিজ পদার্থের, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱚᱭᱵᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱝᱥᱚᱴᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱝᱥᱚᱴᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ E ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱥᱛᱚᱨᱴᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, E ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ, A ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱛᱚᱨ᱾ এটি হালকা রঙের হয়, এটি খনিজ পদার্থ এবং জৈব পদার্থ ধুয়ে নিচে চলে যায়। ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ, ᱡᱚᱭᱵᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱪᱩᱣᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱚᱱᱟ E ᱥᱛᱚᱨ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ B ᱥᱛᱚᱨ᱾ এটি A হরাইজনের নিচে অবস্থিত এবং এতে সাধারণত খনিজ পদার্থের সঞ্চয় দেখা যায়। ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱡᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ E ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱭᱮ ᱱᱚᱣᱟ B ᱥᱛᱚᱨ ᱵᱟ B ᱦᱚᱨᱟᱭᱡᱚᱱ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ C ᱦᱚᱨᱟᱭᱡᱚᱱ ᱥᱛᱚᱨ ᱵᱟ ᱢᱩᱞ ᱥᱤᱞᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ এটি মাটির নিচে সবচেয়ে নিচের স্তর যেখানে মূল শিলাখণ্ড দেখা যায়। ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ C ᱥᱛᱚᱨ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱛᱚᱨ, R ᱥᱛᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱩᱞ ᱥᱤᱞᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ C ᱥᱛᱚᱨ, R ᱥᱛᱚᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱩᱞ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱛᱚᱨ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ O ᱥᱛᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ A ᱥᱛᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ E, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ B ᱥᱛᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ C, C ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ R ᱥᱛᱚᱨ ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱛᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱫᱨᱚᱵᱤᱵᱷᱩᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱥᱚᱢᱟᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱟᱞ ᱥᱛᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱᱚᱛᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ? ᱡᱮ A ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ? ᱡᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱛᱚᱨ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ O ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ A ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ A ᱥᱛᱚᱨ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ জলের মাধ্যমে অপসারিত হয় বলে মৃত্তিকার A স্তরকে এলুভিয়াল স্তর বলা হয়। ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱟᱞ ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱤᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱤᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ মাটির উপরের স্তর থেকে দ্রবীভূত বা ভাসমান অবস্থায় অপসারিত খনিজ পদার্থগুলি এই মৃত্তিকার নিচের স্তরে, অর্থাৎ A স্তরে, মানে, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ O ᱥᱛᱚᱨ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ A ᱥᱛᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ E ᱥᱛᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ B ᱥᱛᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱫᱟᱜ ᱫᱟᱭ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ A ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡᱚ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱥᱚᱢᱟᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟᱭ? ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱩᱣᱟᱹᱣ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ E ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱪᱩᱣᱟᱹᱣ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ B ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ B ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ভাসমান অবস্থায় অপসারিত খনিজ পদার্থগুলি মৃত্তিকার নিচের স্তরে, অর্থাৎ B স্তরে, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ B ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟᱴᱟᱜ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ B ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱱᱚᱣᱟ B ᱥᱛᱚᱨ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱟᱞ ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱯᱨᱚᱪᱩᱨ ᱠᱷᱚᱱᱤᱡ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱡᱮ ᱯᱮᱰᱳᱠᱮᱞ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱟᱨ ᱯᱮᱰᱟᱞᱯᱷᱟᱨ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱨᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮᱰᱳᱠᱮᱞ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱯᱮᱰᱳᱠᱮᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱨᱛᱷᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱴ ᱥᱚᱢᱨᱤᱫᱽᱫᱷᱚ, ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱴ ᱥᱚᱢᱨᱤᱫᱽᱫᱷᱚ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ শুষ্ক অঞ্চলে যখন বৃষ্টিপাত হয়, বাষ্পীভবনের কারণে কৈশিক প্রক্রিয়ায় মাটির নিচের স্তরে ক্যালসিয়াম কার্বনেট ও লবণ উঠে এসে ওপরের স্তরে সঞ্চিত হয়ে যে ক্ষারধর্মী মৃত্তিকার সৃষ্টি করে, তাকে পেডোক্যাল মৃত্তিকা বলা হয়। ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮᱰᱳᱠᱮᱞ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱫᱟᱦᱚᱨᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱪᱟᱨᱱᱳᱡᱮᱢ, ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱤᱨᱳᱡᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱥᱴᱱᱟᱴ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱟᱫᱟᱢᱤ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱯᱮᱰᱟᱞᱯᱷᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱯᱮᱰᱟᱞᱯᱷᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱠᱷᱚᱨᱤᱠ ᱚᱨᱛᱷᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱮᱞᱩᱢᱤᱱᱤᱭᱟᱢ ᱳ ᱞᱳᱦᱚ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱥᱚᱢᱨᱤᱫᱽᱫᱷᱚ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮᱞᱩᱢᱤᱱᱤᱭᱟᱢ ᱟᱨ ᱞᱳᱦᱚ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ, ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱢᱨᱤᱫᱽᱫᱷᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱚᱫᱷᱤᱠ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱵᱤᱥᱴᱤᱯᱟᱛ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱷᱳᱣᱛᱚ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟᱛᱮ ক্যালসিয়াম খনিজ জলে দ্রবীভূত হয়ে উপরিস্তর থেকে অপসারিত হলে, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱳᱣᱛᱚ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱪᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, মাটির উপরের স্তরে অ্যালুমিনিয়াম ও লৌহ অক্সাইড পড়ে থেকে যে অম্লধর্মী মৃত্তিকার সৃষ্টি হয়, ᱡᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱢᱞᱚᱫᱷᱚᱨᱢᱤ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱯᱮᱰᱟᱞᱯᱷᱟᱨ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱮᱴᱮᱨᱟᱭᱤᱴ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ, ᱯᱚᱰᱡᱚᱞ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ, ᱞᱳᱦᱤᱛ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮᱰᱟᱞᱯᱷᱟᱨ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱫᱟᱦᱚᱨᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱞᱮᱴᱮᱨᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱩᱥᱱᱚ ᱟᱨᱫᱨᱚ ᱠᱨᱟᱱᱛᱤᱭᱚ ᱡᱚᱞᱵᱟᱭᱩ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮᱴᱮᱨᱟᱭᱤᱴ ᱡᱟᱛᱤᱭᱚ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱞᱮᱴᱮᱨᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱵᱟᱭᱳᱴᱟᱭᱤᱴ ᱥᱤᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱴᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱚᱝ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱞ ᱨᱚᱝ, ᱞᱟᱞ ᱨᱚᱝ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱢᱞᱚᱫᱷᱚᱨᱢᱤ ᱞᱮᱴᱮᱨᱟᱭᱤᱴ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮᱴᱮᱨᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱛᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱚᱰᱥᱚᱞᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ᱾ শীতল নাতিশীতোষ্ণ জলবায়ু অঞ্চলে পডজল জাতীয় মাটি সৃষ্টির বিশেষ প্রক্রিয়াকে পডসলাইজেশন বলা হয়। সরলবর্গীয় অরণ্য অঞ্চলে আম্লিক গ্রানাইট বেলেপাথর থেকে ছাই রঙের অম্লধর্মী পডজল মৃত্তিকার সৃষ্টি হয়। ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱤᱣᱢᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ, ᱚᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱦᱤᱣᱢᱟᱥ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱦᱤᱣᱢᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱛᱮ ᱦᱤᱣᱢᱟᱥ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱜᱮ ᱦᱤᱣᱢᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱨᱤᱛᱚ ᱡᱤᱵᱽᱫᱮᱦᱚ ᱵᱟ ᱚᱱᱩᱵᱤᱠᱠᱷᱚᱱᱤᱠ ᱡᱤᱵᱟᱱᱩ ᱫᱟᱨᱟ ᱵᱤᱭᱳᱡᱤᱛᱚ ᱳ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱨᱛᱤᱛᱚ ᱦᱚᱭᱮ ᱵᱟᱫᱟᱢᱤ ᱵᱚᱨᱱᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱭᱮᱫᱟᱭ, ᱡᱚᱭᱵᱚᱠᱚᱨᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱜᱮ ᱦᱤᱣᱢᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ হিউমিফিকেশন বেশি মাত্রায় থাকলে মাটি উর্বর হয়, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱣᱢᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱢᱟᱱ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱢᱨᱤᱛᱚ ᱡᱤᱵᱽᱫᱮᱦᱚ ᱠᱚ ᱵᱟ ᱜᱟᱪᱷᱯᱟᱞᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱯᱚᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱤᱣᱢᱟᱥ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱨᱮ ᱦᱤᱣᱢᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱢᱟᱱ ᱵᱮᱥᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱨᱵᱚᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱡᱮ রেগোলিথ মাটিতে পরিণত হয়, এই মৃত্তিকা O স্তরে ঘটে। ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱤᱣᱢᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱛᱚᱨ, O ᱥᱛᱚᱨ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜᱴᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱵᱩᱡᱽᱛᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱯᱮ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱯᱟᱨᱴ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱨᱤᱢᱚᱱᱰᱚᱞ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱮ᱾ ᱦᱟᱭᱰᱨᱳᱥᱯᱷᱤᱭᱟᱨ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱵᱟᱨᱤᱢᱚᱱᱰᱚᱞ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱨᱤᱢᱚᱱᱰᱚᱞ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱵᱷᱩᱯᱤᱥᱴᱷᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱳᱴ ᱟᱭᱚᱛᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ 71.4% ᱜᱮ ᱫᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱩᱯᱚᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱱᱚᱫ, ᱱᱚᱫᱤ, ᱠᱷᱟᱞ, ᱵᱤᱞ, ᱡᱚᱞᱟᱥᱚᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱤᱢᱚᱱᱰᱚᱞ ᱵᱟ ᱡᱚᱞᱚᱢᱚᱱᱰᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨᱜᱚᱛᱚ᱾ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱳᱴ ᱟᱭᱚᱛᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ 29.6% ᱫᱚ ᱥᱛᱷᱚᱞ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱝᱥᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱛᱷᱚᱞ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱯᱟᱲ᱾ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱛᱤᱱ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱜᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱚᱯᱮᱠᱠᱷᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱲᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱨᱭᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱜᱚᱨ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱛᱤᱱ ᱫᱤᱠᱮ ᱥᱛᱷᱚᱞᱚᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱨᱟ ᱵᱮᱥᱴᱤᱛᱚ, ᱮᱠ ᱫᱤᱠᱮ ᱡᱚᱞ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱚᱝᱥᱚ ᱥᱮ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱯᱮ ᱫᱤᱠ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱤᱠ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱱ ᱫᱤᱠ, ᱯᱮ ᱫᱤᱠ ᱫᱚ ᱥᱛᱷᱚᱞᱚᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱨᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱡᱚᱞᱚᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱨᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱳᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱯᱚᱥᱟᱜᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱪᱟᱨ ᱫᱤᱠᱮ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱚᱞᱚᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱨᱟ ᱵᱮᱥᱴᱤᱛᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱞᱚᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱨᱚᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨᱠᱴᱤᱠ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱵᱟ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱥᱩᱢᱮᱨᱩ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱚ ᱥᱟᱜᱚᱨ ᱪᱟᱸᱫᱮ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱤᱛᱚ, ᱪᱟᱸᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱤᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱚ ᱥᱟᱜᱚᱨ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱵᱚᱝᱜᱳᱯᱚᱥᱟᱜᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱵᱷᱤᱨᱚᱛᱚᱢᱚ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱳᱣᱟᱪ ᱚᱯᱷ ᱱᱳ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ᱾ তারপরে জলজ উদ্ভিদের পরিমাণ বেশি থাকায় আটলান্টিক মহাসাগরে পানির রং অর্থাৎ জলের রং সবুজ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱷᱩᱯᱤᱥᱴᱷᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱚᱨᱤᱵᱷᱟᱜᱽ ᱥᱚᱢᱩᱫᱨᱚ ᱥᱚᱢᱚᱛᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱥᱚᱢᱟᱱ᱾ শব্দ তরঙ্গ সাহায্যে সমুদ্রের গভীরতা মাপা হয়। প্রতি সেকেন্ডে জলের মধ্য দিয়ে প্রায় 1475 মিটার নিচে যায় এবং ফিরে আসে। ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱮᱫᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱡᱚᱱᱛᱨᱚ ᱥᱟᱦᱟᱡᱡᱮ ᱥᱚᱢᱩᱫᱨᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱵᱷᱤᱨᱚᱛᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱯᱟᱣ ᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱱ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱡᱚᱞ ᱟᱨ ᱮᱠ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱥᱛᱷᱚᱞ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱫᱮᱥ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱯᱟᱸᱪᱴᱤ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱲᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱱᱛᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱴᱞᱟᱱᱴᱤᱠ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱫᱚᱠᱠᱷᱤᱱ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ᱾ ᱟᱨ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱥ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱛᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱥ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱮᱥᱤᱭᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ, ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ, ᱫᱚᱠᱠᱷᱤᱱ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱤᱭᱩᱨᱳᱯ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱥᱴᱨᱮᱞᱤᱭᱟ ᱵᱟ ᱳᱥᱤᱭᱟᱱᱤᱭᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱟᱱᱴᱟᱨᱠᱴᱤᱠᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱷᱚᱵᱤᱴᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱷᱚᱵᱤᱴᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱮᱥᱤᱭᱟ ᱯᱟᱲᱟᱣᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱮᱥᱤᱭᱟ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱥ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱥᱤᱭᱟ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱥ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱵᱟᱥ ᱫᱟ᱾ ᱮᱥᱤᱭᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ, ᱤᱭᱩᱨᱳᱯ, ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚᱠᱠᱷᱤᱱ ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱳᱥᱮᱱᱤᱭᱟ ᱵᱟ ᱚᱥᱴᱨᱮᱞᱤᱭᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱱᱴᱟᱨᱠᱴᱤᱠᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱥ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱲᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱥᱟᱱᱛᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱴᱞᱟᱱᱴᱤᱠ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱟᱨᱠᱴᱤᱠ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱵᱟ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨᱠᱴᱤᱠ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ, ᱟᱨ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚᱠᱠᱷᱤᱱ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱫᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱡᱽ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱩᱯᱤᱥᱴᱷᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱵᱷᱩᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱷᱟᱞ ᱚᱱᱩᱥᱟᱨᱮ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱩᱸᱪᱩ ᱜᱮᱭᱟ, ᱩᱸᱪᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱤᱪᱩ ᱥᱮᱫ ᱫᱟᱜ, ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱭ ᱡᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱟᱹᱛᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱵᱷᱟᱵᱤᱠ ᱡᱚᱞᱚᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱢᱱᱤ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱨᱵᱚᱛ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱨᱚᱯᱷ ᱠᱚ ᱜᱚᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱩᱢᱤ ᱰᱷᱟᱞ ᱚᱱᱩᱥᱟᱨᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱟᱹᱛᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱛᱩ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱷᱚᱱᱚ ᱥᱚᱢᱩᱫᱨᱚ ᱨᱮ ᱵᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱨᱮ ᱵᱟ ᱠᱳᱱᱳ ᱦᱨᱚᱫ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱞᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ ᱢᱮᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱫ ᱵᱟ ᱱᱚᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱫ ᱫᱚ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱚᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱯᱩᱨᱩᱥ ᱵᱟᱪᱚᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱚᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱱᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱥᱛᱨᱤ ᱵᱟᱪᱚᱠ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱫᱤᱭᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱜᱚᱝᱜᱟ ᱱᱚᱫᱤ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱵᱨᱚᱦᱢᱚᱯᱩᱛᱨᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱫᱚᱨᱥᱚ ᱱᱚᱫᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱹᱭ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱩᱪᱪᱚ ᱜᱚᱛᱤ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱩᱪᱪᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱚ ᱜᱚᱛᱤ, ᱱᱤᱢᱱᱚ ᱜᱚᱛᱤ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱟᱹᱭ ᱩᱪᱪᱚ ᱜᱚᱛᱤ, ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱟᱨ ᱱᱤᱢᱱᱚ ᱜᱚᱛᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱛᱤ ᱠᱚ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱚᱛᱤ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱥᱯᱚᱥᱴᱚ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱫᱚᱨᱥᱚ ᱱᱚᱫᱤ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱜᱚᱝᱜᱟ ᱱᱚᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱫᱚᱨᱥᱚ ᱱᱚᱫᱤ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ ᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱫᱟᱦᱚᱨᱚᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱞᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱞᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ᱾ ᱚᱱᱟ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱜᱮ ᱩᱛᱯᱚᱱᱱᱚ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱜᱮ ᱠᱳᱱᱳ ᱥᱛᱷᱚᱞᱚᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ ᱠᱳᱱᱳ ᱡᱚᱞᱚᱵᱷᱩᱢᱤ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚᱜᱮ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱵᱟ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱟᱹᱭ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱞᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱟᱨᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱷᱟᱜᱚᱨ, ᱨᱩᱯᱱᱚᱜᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱞᱩᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱱᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱦᱨᱚᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱛᱯᱚᱱᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱫᱤᱭᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱚᱪᱪᱷᱮᱨ ᱨᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱥᱮᱫ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱫᱽᱫᱷᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱳᱭ ᱡᱚᱱᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱱᱚᱫᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱷᱚᱭ ᱥᱟᱫᱷᱚᱱᱟᱭ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱠᱷᱚᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱤᱫᱤᱭᱟᱭ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱵᱚᱦᱚᱱᱟᱭ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱚᱵᱚᱠᱷᱮᱯᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱠᱟᱡᱽ ᱚᱱᱩᱥᱟᱨᱮ ᱱᱚᱫᱤ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱮᱨ ᱵᱤᱵᱷᱟᱜᱽ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱱᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱨᱵᱚᱛᱛᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱢᱱᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱯᱟᱨᱵᱚᱛᱛᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱫᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱠᱟᱡᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱷᱚᱭᱟᱭ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱨᱳᱛ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱪᱚᱱᱰᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱮ ᱡᱮ ᱩᱪᱪᱚ ᱜᱚᱛᱤ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱯᱟᱨᱵᱚᱛᱛᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱭ ᱥᱟᱫᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤᱴᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱮᱵᱟᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱵᱚᱦᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱤᱢᱱᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱚᱫᱤᱨ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱠᱟᱡᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱵᱚᱠᱷᱮᱯᱚᱱ᱾ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱨᱳᱛ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱨᱚᱠᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱩᱱᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱡᱩᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱫᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱨᱵᱚᱛᱛᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟ ᱱᱚᱫᱤᱨ ᱠᱷᱚᱭ ᱥᱟᱫᱷᱚᱱ ᱳ ᱵᱚᱦᱚᱱᱮᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱥᱨᱤᱥᱴᱚ ᱵᱷᱩᱢᱤᱨᱩᱯ᱾ ᱱᱚᱫᱤᱨ ᱯᱟᱨᱵᱚᱛᱛᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱷᱤ ᱟᱠᱨᱤᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱚᱛᱚᱠᱟ ᱵᱟ ᱜᱤᱨᱤᱠᱷᱟᱛ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱚᱞᱚᱯᱨᱚᱯᱟᱛ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱮᱱᱤᱭᱚᱱ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱫᱤ ᱵᱟᱸᱠ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱥᱥᱚᱠᱷᱩᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤ ᱦᱨᱚᱫ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱢᱱᱚ ᱜᱚᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱡᱩᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱞᱟᱵᱚᱱ ᱵᱷᱩᱢᱤ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱫᱤᱯ ᱛᱚᱭᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ, ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱚᱝᱠᱷᱮᱯᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱚᱨᱵᱚᱛ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱨᱚᱯᱷ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱥᱟᱞ ᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱨ ᱵᱚᱨᱚᱯᱷ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ, ᱵᱚᱲᱚ ᱵᱚᱲᱚ ᱵᱚᱨᱚᱯᱷ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱵᱟ ᱵᱤᱥᱟᱞ ᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱨ ᱵᱚᱨᱚᱯᱷ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱟᱠᱚᱨᱥᱚᱱ ᱥᱚᱠᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱛᱮ ᱯᱚᱨᱵᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱮᱠᱪᱩᱭᱟᱞᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱛᱷᱤᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱤᱨᱮ ᱫᱷᱤᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱟᱬᱜᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱤᱭᱟᱪᱮᱱ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱝᱜᱳᱛᱨᱤ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ, ᱜᱚᱝᱜᱟ ᱱᱚᱫᱤ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱜᱚᱝᱜᱳᱛᱨᱤ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱛᱯᱚᱱᱱᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱚ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱩᱢᱤᱨᱩᱯ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱥᱚ, ᱠᱨᱮᱵᱷᱟᱥᱮᱥ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱥᱟᱨᱠ, ᱮᱨᱤᱴ, ᱯᱤᱨᱟᱢᱤᱰ ᱪᱩᱲᱟ, ᱤᱭᱩ ᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱨ ᱩᱯᱚᱛᱚᱠᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱚᱥ ᱢᱟᱛᱚᱱᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱷᱩᱞᱚᱱᱛᱚ ᱩᱯᱚᱛᱚᱠᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱨᱮᱜ ᱳ ᱴᱮᱞ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱚ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱜᱨᱟᱵ ᱨᱮᱠᱷᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱧᱪᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱚ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱚᱵᱚᱠᱷᱮᱯ, ᱳᱭᱨᱟᱴᱤᱠᱥ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱳᱞᱰᱟᱨ ᱠᱞᱮ, ᱰᱨᱟᱢᱞᱤᱱ, ᱮᱥᱠᱟᱨ, ᱠᱮᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱟᱭᱩ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱮᱨ ᱠᱷᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱮᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱦᱚᱭ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱭᱩ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱜᱮᱨ ᱫᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱭᱩ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ, ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ, ᱡᱮ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱭ ᱥᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱵᱟᱭᱩ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱚ ᱯᱷᱚᱞᱮ, ᱠᱷᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱚ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱷᱩᱢᱤᱨᱩᱯ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱜᱳᱣᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱩᱜᱮᱱ, ᱮᱭᱟᱨᱫᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱞᱳ ᱟᱣᱩᱴ, ᱤᱱᱥᱮᱞᱵᱟᱨᱡᱽ᱾ ᱵᱟᱭᱩ ᱯᱨᱚᱵᱟᱦᱮᱨ ᱥᱚᱧᱪᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱮᱨ ᱯᱷᱚᱞᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱵᱟᱞᱤᱭᱟᱨᱤ, ᱛᱤᱨᱡᱚᱠ ᱵᱟᱞᱤᱭᱟᱨᱤ, ᱚᱱᱩᱫᱚᱭᱨᱜᱷᱚ ᱵᱟᱞᱤᱭᱟᱨᱤ, ᱵᱟᱨᱠᱷᱟᱱ, ᱥᱤᱯᱷ ᱵᱟᱞᱤᱭᱟᱨᱤ, ᱞᱳᱭᱮᱥ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱚᱝᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱳᱱᱳ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱠᱳᱱᱳ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱩᱫᱟᱦᱚᱨᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱜᱨᱟᱵ ᱨᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱟ ᱡᱷᱩᱞᱚᱱᱛᱚ ᱩᱯᱚᱛᱚᱠᱟ ᱡᱮ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱭᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱚ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱫᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱭ ᱠᱟᱨᱡᱚ ᱥᱮ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱦᱚᱱ ᱠᱟᱨᱡᱚ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱯᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱡᱟᱥᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱴᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱩᱡᱽᱛᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱯᱮ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱟᱵᱚ ᱯᱨᱚᱥᱱᱚ ᱠᱚ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ, ᱟᱵᱚ ᱯᱨᱚᱥᱱᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ 1 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱥᱱᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ, ᱥᱚᱢᱩᱫᱨᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱵᱷᱤᱨᱚᱛᱟ ᱢᱟᱯᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱠᱟ ᱡᱚᱱᱛᱨᱚ ᱥᱟᱦᱟᱡᱽᱡᱮ? ᱵᱟᱛ ᱯᱚᱛᱟᱠᱟ, ᱯᱷᱮᱫᱳᱢᱤᱴᱟᱨ, ᱨᱮᱱ ᱜᱮᱡᱽ ᱥᱮ ᱨᱤᱠᱴᱟᱨ ᱥᱠᱮᱞ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱮᱫᱳᱢᱤᱴᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱚᱢᱩᱫᱨᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱵᱷᱤᱨᱚᱛᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱷᱮᱫᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱢᱟᱯᱟᱣᱟ᱾ সব থেকে বড় মহাসাগরের নাম কী? ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱲᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱯᱨᱚᱥᱟᱱᱛᱚ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ, ᱟᱴᱞᱟᱱᱴᱤᱠ ᱥᱮ ᱥᱩᱢᱮᱨᱩ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ? ᱯᱨᱚᱥᱟᱱᱛᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱨᱚᱥᱟᱱᱛᱚ ᱢᱚᱦᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱪᱷᱳᱴᱳ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱥ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱮᱥᱤᱭᱟ, ᱤᱭᱩᱨᱳᱯ, ᱚᱥᱴᱨᱮᱞᱤᱭᱟ, ᱮᱱᱴᱟᱨᱠᱴᱤᱠᱟ? ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱟᱱᱴᱟᱨᱠᱴᱤᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱮᱱᱴᱟᱨᱠᱴᱤᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱥ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥ ᱫᱟ? ᱮᱥᱤᱭᱟ᱾ ᱮᱥᱤᱭᱟ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥ ᱫᱟᱵᱚᱱ᱾ তারপরে শল্কমোচন কোন আবহবিকারে দেখা যায়? ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱚᱞᱠᱚᱢᱳᱪᱚᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱥᱮ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱥᱮ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱥᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ? ᱥᱚᱞᱠᱚᱢᱳᱪᱚᱱ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ? ᱥᱚᱞᱠᱚᱢᱳᱪᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ, ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱚᱠᱟ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱡᱳᱭᱵᱤᱠ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ, ᱡᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱥᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ? ᱠᱟᱨᱵᱚᱱ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱟᱵᱚᱦᱚᱵᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱮ শিলা মধ্যস্থ খনিজের সাথে রাসায়নিক প্রক্রিয়ায় অক্সিজেন যুক্ত হলে তাকে বলে জারণ, বিজারণ, দ্রবণ ᱥᱮ কার্বনেশন? ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱠᱥᱤᱡᱮᱱ ᱡᱩᱠᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱟᱨᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ 7 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, হিউমিফিকেশন মৃত্তিকার কোন স্তরে দেখা যায়? ᱦᱤᱣᱢᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱚᱠᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱨᱤᱛᱚ ᱯᱨᱟᱱᱤ᱾ O ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱚᱯᱥᱚᱱ ᱴᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ O ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱦᱤᱣᱢᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ᱾ আর এলুভিয়াল স্তর মৃত্তিকার কোন স্তরে দেখা যায়? ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ? A, ma'am. A স্তর। হ্যাঁ, হ্যাঁ, A স্তরে। আর বায়ুর ক্ষয় কাজের ফলে কোন ভূমিরূপ গঠিত হয়? ᱤᱱᱥᱮᱞ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱱᱥᱮᱞᱵᱟᱨᱡ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱮᱱᱤᱭᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱫᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱨᱟᱢᱞᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱟᱨ ᱜᱨᱟᱵ ᱨᱮᱠᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱤᱢᱚᱵᱟᱦᱚ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱤᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱟᱞ ᱥᱛᱚᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱛᱛᱤᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱤ ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱤᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱟᱞ ᱥᱛᱚᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱤ ᱥᱛᱚᱨ᱾ ᱵᱤ ᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱜᱨᱩᱯ ᱰᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱚᱨᱢ ᱛᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱯᱷᱤᱞᱟᱯ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱯᱮ, ᱛᱟᱭ ᱛᱚ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱮᱢ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱫᱤᱭᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱤᱵᱷᱤᱭᱟᱥ ᱤᱭᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ, ᱡᱚᱜᱟᱲ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮ ᱯᱨᱤᱵᱷᱤᱭᱟᱥ ᱤᱭᱟᱨ ᱠᱚᱥᱪᱮᱱ ᱠᱚ? ᱵᱟᱝ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱢ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱜᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱤᱵᱷᱤᱭᱟᱥ ᱤᱭᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱮᱢᱟᱯᱮᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱥᱟᱵᱡᱮᱠᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱨᱤᱯᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱡᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱵᱟ ᱯᱮᱴᱟᱨᱱ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱟᱯᱮ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚᱥᱪᱮᱱ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱮᱢᱟᱯᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱩᱜᱳᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱞᱵᱷ ᱟᱵᱚᱱ, ᱧᱮᱞ ᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾